Mga kagusok, ako kasi, naistorbo si Angelito. Kuha nila, amang, di makasulti. Apa? Patay kuno, patay. Mama, tambay, inom, patay. Okay kuno, okay. Okay, mga kagusok. Yan, mga kagusok. Mama, tambay, pila, tambay, inom, patay. Tupok ko, tupok. Yan, mga kagusok. Ako first cousin. Nakasakay sa akong motor, mga kagusok. Yan. Tao ko, tao. Tao. Ay, kalingaw kaayo ning mga amang, mga kagusok. Yan, mga kagusok. Yan. Ako'y kuha sa dyan kamera. Kanta, kanta, kanta. Kanta, kanta. Kanta ba ka? Para, para. Ta, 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 ta. Ta, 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 Okay na, okay, mga kagusok. Na, yan, mga kagusok. Yan, mga kagusok. Yan, mga kagusok, no, kay ako sa i-bonding ako cousin, mukaon sa kami, mga kagusok, yan, mga kagusok, oh, mao na, isa. Kaway, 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 kaway. Yan, mga kagusok. Mo sa ampo, ampo. Ha? Ampo ba, ampo, ampo? Ba?